ହାଏ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଗୁଡ୍ ଇଭିନିଂ। ଆଉ ଆପଣମାନେ କେନ୍ତା ଅଛନ୍? ଆଶା କରୁଛେଁ ଆପଣମାନେ ଭଲ୍ ଥିବେ, ଆମେ ବି ଭଲ୍ ଅଛୁଁ। ଆଉ ଏଇଟା ଆମେ ଦେଖି ଯାଉଛୁଁ କୀର୍ତ୍ତନ, ନାମ ଯଜ୍ଞ ହଉଛେ ଆମର୍ ପାଖେ, ଆସୁନ୍ ଦେଖମା। ହାଏ ଦିଦି। ଇ ବ୍ଲଗ୍ଟା ହଉଛେ ରବିବାର ଦିନର୍ ବ୍ଲଗ୍ ସେ, ଆଉ ଆଜି ହିଁ ଯିବା। ଆଉ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ବାବୁ ଆଉ ମୁଇଁ ଯାଉଛୁଁ ଏଇଟା କୀର୍ତ୍ତନ ଦେଖି, ଆମର୍ ପାଖେ ହଉଛେ ନାମ ଯଜ୍ଞ। ଆଉ ଫାଷ୍ଟ ତ ଗଲୁ, ଏଇଟା ଭଗବାନକୁ ଦର୍ଶନ କରିଦେଲୁ। ଆଉ ଏଇଟା ଭଗବାନକୁ ଇନୁ ଦେଖୁନ୍, ମଣ୍ଡଳୀରେ ବସା ହେଇଛନ୍, ବସେଇଛନ୍। ଆଉ କେତେ ଭଲ୍ ଦିଖୁଛନ୍ ଦେଖୁନ୍, ରାଧେ କୃଷ୍ଣ। ଆଉ ତାର୍ ପରେ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଆମେ ବସିକିରି ଏଇଟା ଦେଖୁଛୁଁ କୀର୍ତ୍ତନ। ଆଉ କିନି ଏଇଟା ବହୁତ ଭଲ୍ ଭଲ୍ ପାର୍ଟି ମାନେ ଆସିଥିଲେ, କୀର୍ତ୍ତନ ପାର୍ଟି ମାନେ ଆଉ ଲେଡିଜ୍ ପାର୍ଟି ମାନେ ଆନିଥିଲେ। ଆଉ କିନି ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ ଝିଅମାନେ, ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ ଛୁଆମାନେ ଆସିଥିଲେ। ଆଉ ଭିଡ଼ିଓରେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ଥାଉନ୍। ଇ ବ୍ଲଗ୍ ସୁଟ୍ ତ କରିଥିଲି, ବାକି ଏଡିଟିଂ ନାଇଁ କରିଥାଇ ବଲେ ବ୍ଲଗ୍ଟା ନାଇଁ ଛାଡ଼ିଥାଇ ତ। ଆଉ ଆଗକେ ବ୍ଲଗ୍ରେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ଥାଉନ୍, ଦେଖିବେ। ଆମର୍ ପଡ଼ାରେ ଏଟା ହଉଛେ କୀର୍ତ୍ତନ। ଆଉ କୀର୍ତ୍ତନ ଏଇଟା, ଇନୁ ଆମର୍ ପଡ଼ାର କୀର୍ତ୍ତନ କିନି ଚୈତ୍ ମାସ କରସନ୍, ବାକି ଇଥର ନା ବହୁତ ଲେଟ୍ ହେଇଗଲାନ। କାଁ ହେଲା ଯେ କି ଇନୁ ଏଟା ଜଣକର୍ ଜାଗା ଥିଲା ବଲେ କିନି, ସେନୁ ସେ ପ୍ଲଟିଂ ଟାଇପ୍ର କରିଦେଇଥିଲେ ବଲେ, ଆଉ ବାଉଣ୍ଡ୍ରି ଟାଇପ୍ର ଦେଇ ଦେଇଥିଲେ ବଲେ, ଆଉ ନାଇଁ ହଏନ ବୋଲିକିରି ଭାବୁଥିଲେ ସମସ୍ତେ। ବାକି ଭଗବାନ ଚାହିଁଲେ ନା ସବୁ କିଛି ହେଇପାରସି। ଆଉ ସେମାନେ ଫିର୍ ତାଙ୍କର୍ ବାଉଣ୍ଡ୍ରିକେ ହଟେଇ ଦେଲେ ବଲେ, ଆଉ ଥରେ ଇନୁ, ଫିର୍ ଥରେ କୀର୍ତ୍ତନ ଏଟା କରିପାରିଲେ। ଆଉ ଲେଟ୍ ହେଇଗଲା, ଜେଠ୍ ମାସ୍ ହେଇଗଲା। ଦେଖୁନ୍ ନା, ନି, ଜେଠ୍ ମାସ୍ ନି, ବୈଶାଖ ମାସ୍ ହେଇଗଲା। ବୈଶାଖ ପୁନିରେ ଏକା ବଢ଼ଲା। ଆଉ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ବସିଛୁଁ ଆମେ ମା ପୁଅ, ଆଉ ପ୍ରିୟାଂଶୀ ବି ଆସିଛେ। ବାକି ଇନୁ ଦେଖୁନ୍, ଯେନ୍ତା ଛୋଟ୍ ଛୁଆଟେ ନା, ବାବୁ ଛୁଆଟେ ଇନୁ ମାନ୍ଦଲ ବଜଉଛେ, ଆଉ କେତେ ବଢ଼ିଆ ବଜଉଛେ, ତାକେ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ସେ ମାନ୍ଦଲକେ ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର ଧରିଛେ ଆଉ ବଜଉଛେ। ଇଟା କିନା ସମସ୍ତେ ଦେଖୁଥିଲେ, ଆଉ ଆମେ ବି, ମୁଇଁ ବି ଏଇଟା ଟିକେ ସୁଟ୍ କରିଦେଇଥିଲି। ଆଉ ସିଆଡ଼େ ଚାଲିଛି କୀର୍ତ୍ତନ ଜୋରଦାର, ଆଉ ମାହୋଲଟା ବହୁତ ଭଲ ଲାଗୁଥିଲା। ସନ୍ଧ୍ୟା ଟାଇମ୍ ଥିଲା। ଆଉ ଗାଁରେ ନା, କୀର୍ତ୍ତନ ହେଲେ ନା, ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ସମସ୍ତେ ଏଇଟା ବସିଛନ୍, କେତେ ବସିଛନ୍ ଦେଖୁନ୍। ଗାଁରେ ନା କାଣା ହେସି, ଜାଣା ବି ହେଲେ ନା, କୀର୍ତ୍ତନ ହଉ, ଯାହା ବି ହଉ କିନି, ବହୁତ ଭିଡ଼ ହେସନ୍। ନିଜର ଗାଁର ଆଖେ ପାଖେ ବି ଯେନ୍ମାନେ ଥିସନ୍ କିନି, ସେମାନେ ବି ଆଇସନ୍ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି। ବାକି ଟାଉନରେ ନା ବାହାରେ ଏତେ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ନାଇଁ ଆସନ୍। ଆଉ ନେକ୍ସଟ ଡେ ଏଇଟା ଆର ଦିନ, ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ତାର୍ ପରେ ସରି ଯାଇଥିଲାନ କୀର୍ତ୍ତନ, ଆଉ ଇନ ନଗର ବୁଲୁଥିଲେ ଭଗବାନ। ଆଉ ଇନୁ କିନି ଆମର୍ ବାଟେନ ଏଇଟା ସମସ୍ତେ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଗୋଡ଼ ଧୋଇବାର୍ ଲାଗି ଅଟକିଛୁଁ। ଆଉ ଇନୁ ପାନି ପିଇବାର୍ ଲାଗି ବି ଦିଆ ହଉଛେ। ଭଗବାନଙ୍କ ଦୟାରୁ ବେଶୀ ଖରା ନାଇଁ ହଉଥି, ବିଲକୁଲ ଖରା ହିଁ ନାଇଁ ହଉଥି, ବାଦଲ ବାଦଲ ଦିଖୁଥିଲା। ଆଉ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ସମସ୍ତେ ଆସିଲେନ। ଏଇଟା ଦହି ହାଣ୍ଡ ବୁଲା ହଉଛେ, ନଗର ପରିକ୍ରମା କରୁଛନ୍ ଭଗବାନ। ମସ୍ତ। ଆଉ ସମସ୍ତେ ନଚା ଡେଗା ବି କରୁଛନ୍, ଭଗବାନଙ୍କର ଭଜନ କୀର୍ତ୍ତନ ବି ହଉଛେ। ଆଉ ଏଇଟା ଆମର୍ ସାମ୍ନାକେ ଆସିଲେନ, ଇନ ଗୋଡ଼ ଧୋଇବାର୍ ଲାଗି ଆମେ ଅଟକିଛୁଁ ସମସ୍ତେ। ଆଉ ପ୍ଲିଜ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ରେ ଯେନ୍ମାନେ ନୂଆ ଅଛନ୍, ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ଯଦି ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ନି କରବାର୍, ତେବେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ। ତାର୍ ପରେ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଆନଲେନ ଭଗବାନକୁ, ଆଉ ଇନ ଦହି ହାଣ୍ଡ ଯେନ୍ମାନଙ୍କୁ, ସେମାନଙ୍କୁ ବି ଗୋଡ଼ ଧୁଆ ହେଲା, ଆଉ ଭଗବାନକୁ ବି ଇନ ଗୋଡ଼ ଧୁଆ ହେଲା। ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଏନ୍ତା ଜିନିଷ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ନା ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ଏଇଟା ସମସ୍ତେ ଅଛନ୍ ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଭିଡ଼ିଓକେ ପ୍ଲିଜ୍ ସ୍କିପ୍ ନାଇଁ କରବେ, ଲାଷ୍ଟ ତକ୍ ଦେଖବେ। ଆଉ ଭିଡ଼ିଓ ଯଦି ଭଲ୍ ଲାଗଲେ ଲାଇକ୍, କମେଣ୍ଟ, ସେୟାର କରବେ। ଆଉ ପ୍ଲିଜ୍ ଯେନ୍ମାନେ ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ନାଇଁ କରବାର୍ ତେନ୍ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ଟେ କରିଦେବେ ଆଉ ପାଖେ ଥିବା ବେଲ୍ ଆଇକନ୍କେ ପ୍ରେସ୍ କରିଦେବେ, ଯେନ୍ତିକି ଲାଗି ଆପଣମାନଙ୍କର୍ ନକେ ନୋଟିଫିକେସନ୍ ଯିବା। ତାରପରେ ଗୋଡ଼ ଧୁଆ ଏଟା ସରିଗଲା। ଦେଖୁନ୍, ଭଗବାନ ଆଗକେ, ତାର୍ ମାନେ ଆଗକେ ଯାଉଛନ୍। ଇନ ମୁଇଁ ବି ଅଛେଁ। ଆଉ ଇନ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ସମସ୍ତେ ଫଗୁ ମଖେଇ ଦେଲେ ଦେଖୁନ୍। ତାର୍ ପରେ ନା ଇଟା ଟାଇମ୍ ହେଇଯାଇଥିଲା, ସନ୍ଧ୍ୟାର 5 ବଜିଥିଲା ଆଉ ଇଟା ଆମେ ମାର୍କେଟ ବାହାରି ଯାଇଥିଲୁ। ଇଟା ଆମେ ମାର୍କେଟ ଯିମୁ। ଆଉ ଏନେ ମାର୍କେଟ ସାବିତ୍ରୀ ଲାଗି ଇଟା ମାର୍କେଟ। ଦେଖୁନ୍, ମା ପୁଅ ଆଉ ସମସ୍ତେ ଇଟା ପହଞ୍ଚି ଯାଇଥିଲୁ ନା ଆମେ ଗୋଲ ବଜାର, ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଏତ୍କି ଭିଡ଼ ଥିଲେ ଯେ ନାଇଁ କୁହୁନ୍, ବହୁତ ବହୁତ ଟ୍ରାଫିକ୍ ଜାମ୍। ଦେଖୁନ୍, ଅସମ୍ଭାଲ ଭିଡ଼, ଏଇଟା ଗୋଲ ବଜାର ଏ। ଆଉ ଇନ ମାର୍କେଟ ବସିଥିଲା ସାବିତ୍ରୀର, ବହୁତଟେ ଥିଲା। ଆଉ ଏତ୍କି ଭିଡ଼ ଯେ ଘିନବାର୍ ମୁସ୍କିଲ୍ ହେଇଯାଉଥିଲା, ଯାହା ବି ଦେଖବାର୍ ଅଛି। ତାର୍ ପରେ ଏଇଟା କିଣାକୁଣି କରିକିରି ଘରକେ ଆସି ଯାଇଥିଲୁ ନା। ଆଉ ମୁଇଁ ଇନ ଫ୍ୟାନ୍ସି ଜିନିଷ, ଶାଢ଼ୀ ଆଉ ଯାହା କିଛି ଆନିଥିଲି ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ଅଲତା, ସିନ୍ଦୁର, ଚୁଡ଼ି, ମଙ୍ଗଳସୂତ୍ର, ଟିକଲି, ଯାହା ଦରକାର ଅଛି ସାବିତ୍ରୀ ଲାଗି ସବୁ କିଛି।